Lafanmi, ki nouvèl a zòt? An ka èspéré kè zòt byen é kè zòt ka kenbé an ti pozisyon. Mé bon, si zòt ka kenbé an ti pozisyon, sé kenbé rèd pa moli, paskè sé mòl-la ki rèd. Zòt ja konnèt. An ka èspéré kè zòt pasé dé bon ti jou gra é kè kannaval-la zòt byen pasé. Kannaval fini, mé nou, nou ni émisyon a kannaval a fè zòt viv. Ni émisyon adan tiwa-la kè nou pou fè. É kòm nou pa présé, nou pa ni ayen ka kouri dèyè nou, nou pa an konpétisyon èvè pon moun, alò mi pwogram-la pou sé jou-la ka vini la. Déboulé a Tibwa, ki fèt an komin Bouyant. Anbyans a swaré kannavalèsk-la avè asosyasyon Vyé Zabitan Otrèman, ki fèt sanmdi 10 févriyé 2018. Défilé a sé marchann a diféran komin la Gwadloup, lendi 11 févriyé 2018, Bastè. Nou ké fè on ti kozé avè Misyé Christian Sautal, dit Kiki, égalman Harry Létin, ki adan asosyasyon Phoenix de Bouillante, ki té adan défilé a marchann-la Bastè. Le lundi gras, sé té Parade Lumineuse, le lundi 11 févriyé 2018. Mardi gra, Winer 2018 a Bastè, mardi 12 févriyé 2018. É mèkrèdi dé Sann, vidé an nwè é blan, nou té Vyé Fò, èvè Tchao Carnaval a Unity 141 Vyé Fò. Anbyans-la té ho, ho, ho nivo, é sé prèmyé fwa kè yo ka réyalizé Tchao Carnaval-lasa. É adan menm mèkrèdi-la, mèkrèdi 13 févriyé 2018, nou ké fè on ti kozé èvè Gaby é Renia André, ki chantè a Unity 141 a komin Vyé Fò. Alò, ni dèkwa zòt kontinyé pasé on bon ti moman adan émisyon a zòt, piskè pa oubliyé kè Mikrotrotwa a kay pasé, sé sa i té pasé, i pasé é i ké pasé. Kouté pou tann é tann pou konprann. Ou ja konnèt, lafanmi. Pa oubliyé liké émisyon-la si Facebook, Passion FM Soleil, é san oubliyé kè ni sit ofisyèl a'y, www.mikrotrotwaakaypase.fr. Lafanmi, rèsté konèkté.